आओ, हाली हाल फैलाई ली। नहीं, मौसम है खराब और बरस जाई तो गहुओ ना बोई जाई। भैया, पतिया फैलाए भयो? हाँ, फैलाए भेन, तुका तो कुछ देखाते ना है कि चली खेते में, यहाँ भैया अकेले परेशान होइहैं, फैलवाई ली। अरे भैया, काहे गरजत हो? देखात हमहू काम काज है, लेकिन जब तू हयो यार, तो हमरे काम करे कौन काम बाटे? सही बताओ, बप्पा मरत मरत कुछ कहि गया रहा? बप्पा जौन कहि गए रहे, हमें सब याद है। का याद है? अब यार भैया, अब हम कहबे, तब कहबो छोट मुँह बड़ी बात, लेकिन तू ही बताइ दियो का। कहो, कहो, तो कहो, का कहि गया रहा? अब ये कहि गए रहे कि सही समय पर तीनों भाई आधा आधा लियो बाँट। ससुरऊ, यह का कहि गया रहा? तब का कहि गए रहे? ई कहि गया रहा कि बुआ का अपने ख्याल राख्यो। अरे भैया, तो तू रखते हो ना ख्याल, हमरे ख्याल रखे कौन काम बाटे? अब हम एका खेती देखी कि बुआ ख्याल राखी? तिउहार आइगा है, खिचड़ी नकचान है, कलिहे खिचड़ी है, पहुँचा तिउहरिया। तो छोटकने कहि दियो, उ तो खालिए घरा बैठा रहत बाटे। छोटकने कहि दियो, तू का का होइगा? अब सरम लागत है बुआ खिया जात? सरम ना लागत भैया, कि हमें अलगे जाए के बाटे, वही कहि दो लिहे जाए। अब हम नाई जानी थे, दूनों जने जाए के या दूनों लेके खिचड़ी दे आओ बुआ खिया। तब बुआ से बताइ दियो कि कुछ बनाए वनाए रहिहैं, तब की गए रहे ना, कुछ बनाए वनाए ना रही खाना पानी। हाँ, ठीक है, जाए हुआँ भूखने तू मारत हो ना। अरे नाही यार, भूखे काहे मरबे, बताए तू मुर्गर के बनाए दी। ठीक है, ठीक है, ठीक लगा है, बताइ दियो। हाँ, ठीक है, जाओ। कहो बाबा। हाँ। तोहरे सबके जमनों में ऐसे ठंडिया होत रहा? अरे, यहू ज्यादा ठंडी होत रहा भैया। अच्छा। हाँ। हमें लागत है, हमरे सबके जमनों में इतना ठंडिया होत है। का रे बुलटवा। का बे भैया? ऐसे बैठ के तपबे? तब का करी ठंडिया मा? तो का कोनो काम धाम ना बिलगाते करे कहिया? अरे जब तोहरे दू जने हई हो काम धाम करे लायक तो हम का करे जाई करे? कि बाबा बैठ के गप सलाह करबो बैठ कहिया? अब बाबू के लगे ना बैठी। अरे बैठो, सही बात है, कुछ तुमसे भैया कहिन ना, हाँ? भैया तो हमसे कुछ नाही कहिन। कुछ नाही कहिन ना? नहीं। अच्छा, बुआ के यहाँ खिचड़ी लेके जाए के बाटे, लिहा जाओ। तो तू चला जाओ। हम्मै ना कहिन, तुहैं कहिन ना। हाँ, हम्मै पढ़ावत हो ना, तू ही से कहिन होइए भैया, ठीक है? तू कहत हो कि मतलब हम कही दी बस ई चला जी डेराइ का, हम जाब वाब ना, हम जाई तो मैच खेले। मैच खेले? और का? नाही, तू लिहे जाओ, तू ही कहिन ना। देखो भैया, अगर भैया के ससुरारी जाए के होत तो हम चला जाते हैं। अच्छा। ई बुआ हियाँ हम ना जाए पाइबे। काहे, बुआ कटा दर्द बाटी का? अरे जाओ तो घरे ना रहतिन तब काव जाए? अब हुआं जाओ तो चला जाओ ससुरारी भैया के। अब ससुरार तो हर कोई जावा चाहत है, अब तोहीं क भेज दे तो तू ना जाबो? नहीं, जाब काहे नहीं। तब? अच्छा ठीक है, चला जा, भौजी से कहि दियो खिचड़िया बांध दियो, हम लिहे जाई। हम भौजी न कहा जा भैया, सरम लागत है हमरे। सरम लागत है? हाँ। ई काहे हो? तुका नाहीं पता है, भौजी सेउरी में बैठी है यार। सेउरी में बैठी? हाँ। तो जाओ बहरो से गोहराइ दियो। तब वही जइहें, अपना नहीं निकार के रख सकत हो? तब तू हमें का मराइबो? तब तुका पता है कितना लइ जाए के, अब हम लइ आई अपने हिसाब से थोड़ ज्यादा तब। 1 किलो ले लियो का ना, ई का उर्द ले लियो और 5 किलो चाउर ले लियो, बस होइ गया। चलो ठीक है, जाईथा ले आई। जाओ पैक करा लियो, ठीक है? ठीक। बाबा, का हाल चाल है? ठीक है भैया। एक बात कही, यका सारे के ना बैठे दे कौरा पहिया। ठीक है, ना बैठे दे। हाँ। नहीं कल लुकड़ी उकड़ी कोंच दी, तो फिर हम्मै ना कहो, बहुत चपराहा है। ठीक है, ठीक। जल्दी लेके आ खिचड़िया यार। एक तो यही ठंडी में अरही दे हर काम हम ही कहे, अपना नाही कहि सकते भैया। हल्लो भैया, कुल तौल के हम बाहर लायन है। उर्दा रखे हो? सब कुछ रखा है, उरुद रखा है, चाउर रखा है, बस। हाँ, हाँ, ठीक है। और बप्पा बताए दियो। बप्पा से कहाँ बताइ देब यार, बप्पा। अरे यार, सही कहा। सऊदिया के तू का नहीं पता है यार? चलो ठीक है, हटाओ। भैया से कहि दियो कि हम 4 दिन के बाद आइब बुआ यहाँ से। 4 दिन के बाद? हाँ। जाओ भैया, 4 नहीं, 10 दिन के बाद आओ, कौन दिक्कत है? काहे कि बुओ को लावे के है। हाँ। अब वो बिटियो को लेके आवे के है। ई का करे? गनो परिचय नहीं आवे बाटे यार। अच्छा, हाँ यार, ओका तो हम भूल ही गए ना। अब तो छिलैया है ना। अरे, वो तो गाँव में है यार। कई जन गन्ना कटा सबके, तो के छिले आई अपने वहीं? नहीं, नहीं, सही कहा। तो ले आई तो कम से कम गन्नो छिलवाई दिहै। हाँ। कि ना? लेकिन देखो फूफा भेजत बाटे कि नाइ, बहुत चपराहा सार भेजी नाइ। तब जब यक-यक, 2-2 साल बाद जाबो तो के भेजी भैया? अरे तो कुल गर्जिया हमरे बाटे, भैया के नाई बिलगाए चाही। वह तो दिन भर, दिन रात मेहरू चक्कर मा रहत बाटे हमेशा, जब देखो तो घरे में घुसरा रहिहैं। तब का करे यार, ठंडी के मौसम चलत है तो का करे बताओ? अरे ठीक है भैया, हमरे का जाम ठंडी माहौल। चलो तो ठीक। ठीक है भैया, बता दियो हम जाइत है। ठीक है, जाओ भैया। ठीक है? ठीक। और तापे ना क्यों बैठ के। हाँ, हाँ। कुछ काम धाम कै लियो। ठीक है, ठीक है। हाँ। आजा बाबा हमरे सही ने कहते रहे, कि अगर ससुरार मा सार नाई है तो ससुरार बेकारे है। बताओ, पूरे गांव भर मा नेवता आइगा, लेकिन एक हमार घर है कि केहू खोज खबर नाई लीन भाई। देखत ह, मुहारे प कौरा काव लगा दीत ह, जैसे पूरे गांव भरन का भंडारा खोला रहत ह हरदम। लाइके गाड़ी खड़ियाई देहें, बैठ जइहैं कुर्सी पाई के। अरे, कहाँ गयो हो, सुनत हो? ये मेहरारू से तो हम एकदम आजिज होइ गएन हैं। का हुआ, चिल्लात हो? अरे, अब बैठबो कि 2 बीघा दूरे से पूछबो, का चिल्लात हो? बैठो। हाँ, बताओ। देखो भाई, हमार एकदम जीव जरि गए। काहे जरि गए जीव? काहे जीव जरि गए? हाँ। मने पूरे गांव मा इहाँ नेवता आइगा सबके ससुरारी से ना कि जीजा हो, दमाद हो, फलाने हो, ढिमकाने हो, चला आयो, आइस खाए जाओ, खिचड़ी के त्योहार मूड़े प आइगा है। और हमरे घरे कोई पूछे आवा कि त्योहारी लइके आवा? वस तो बहुत गुन गावत रह्यो अपने नैहरे क भाई कि हमरे कुल भतीजवे यस हैं, भतीजवे वस हैं, कौनो देखाई नाई पड़े। आ, तब का करबो, जनते हो कि भैया हइये न, भतीजन के राज है, मन होए तो बलैबे करिहैं। अच्छा, तब काहे इतना भाई गुन गावत हो अपने नैहरे के? आ तो के अपने नैहरे के बुराई बतुवात है? हाँ, यह बात सही है भाई, चाहे लाख कमी नैहरे में होए, लेकिन कब्बो बुराई तोहरन के मुँह से ना निकसी। और ससुरारी में एक कवर अगर चटनी रोटी खाए लियो तो पूरे गांव भरे में हल्ला कइ डरबो कि राती में हमरे खे चटनी रोटी बना रहा बहिनी। कहाँ हम केकरे हियाँ बतावे जाई? अरे अब रहाई दियो। अब देखो भाई, एक बात हम और बताए दीत है। बहुत दिन बीत गए ससुरारी खाना खाए, हमार जीव लबर लबर किहा है। और बात हकीकत मान लो, हम चला जाबे बिना नेवता के। तब हम नाहीं तो तोहरा इज्जतिया जाई, आए वही फूफा पेटहा चला आए। अरे कही जेका कही भाई, हमार ससुरार हुआ तो हम काहे ना जाई। अब जैसे वही कुल नाई पूछे आउते तुहें, लागत है मानत महत नाई है। अरे अइबे करिहैं, खेती बाड़ी में सही सब बाझा होइहैं, यही नाहीं आए। हे भगवान, भूसा के ऊपर लीपे क तो कोई तोहू से सीखे भाई, माने क परी कि तोहरन के गुण एकदम भरा परा है। अब चलो, कुछ बनाए हो तो दुई कौर दे दो, खाई लियो, नहीं कहा भूखे जाई वल्ली। हाँ, चलो बनाए हम। बनाए हन। हरदम कचर कचर बोले करत हैं। नाहीं तब का करी भाई, चली गोड़ हाथ सारी तोहार? तो अब चलो। का सारे, फिर समझाई दी चक्कर? ए बुलेटवा, यहाँ तो। का हुआ भैया? जाइत है बुआ हियाँ। हाँ। कि बड़के भैया परेशान ना किहो। अरे नाई परेशान करब यार। हाँ, ने परेशान कै के बहाई दूँ। नाई, नाई। हाँ, जाई ना, हो सके 2-4 दिन में रुके परे मैं। 2-4 दिन रुकेक परी? तब यार। तब ना हुआ भैया, हमहू ले चलो। तू का के जाबो मैं? अरे चली, हमहू घूम आई यार, काफी दिन होइ गो। तू तो जाए लौटी आयो रहा, हम नाई गएन यार। तो ई बताओ, घर कमवा के करिहै तू चला जाबे तो? अब कवन काम रही के? जब बुआ आई है तब्बे तो काम होइ पाई यार, गन्ना छोलइ के है। अरे तब तक गन्ना ना काट के गुली हुई। तो बड़के भैया हैं, करिहैं। तो बड़के भैया अकेले कितना करिहैं? अब सुनो। बताओ। ठंडी के मौसम चलत है और जानत हो, तनी खाली घरा छोड़ दिया करो। भैया भौजी घरा रहिहैं तो नहीं ठीक है? भौजी सौरी में बैठे, का हो पाई? ऊ कुल बात ना करो यार। तू रहे, हम जाइत बाटे। नहीं, नहीं, हमहू चलबे। नहीं, ना जा भाई। हम जाबे यार। अच्छा, तब नाय मान पड़े, चल। चलो, तब बैठाओ पिछवा। तो अगवा बैठो। अगवा बैठी? कि तोका पकड़ के बैठो। पकड़ के बैठी थे। हाँ, बैठो। अरे बाप रे बाप। बैठो। हाँ, चलो। चलो। बुलेटवा? हाँ भैया। लई तो चलित बाटे। हाँ। लेकिन बुआ हियाँ अनुवादी ना किहो ना, वहीं लतौन मुकौन मारब हम। अरे यार, तो चली थे टहरे घूमे कि हुआँ अनुवादी करे जाई थे यार। घर आपन ना बनाए रहेउ। अरे, बहुत चिड़चिड़िया मनई है, लठिया लठी मरिहै। अरे ठीक है भैया। हाँ, बैठा रहो। ठीक। अरे भैया, सही चलाओ साइकिल, काहे लड़बड़ुआवत हो यार? तो गधा कस हइयो हो, बैलेंसो बराबर नहीं बटे। काम कर ना तैं, आगे बैठ। लाओ, हम आगे बैठी, ई का पीछे रख पीछे दबा दे खिचड़ी। हाँ, आओ, बैठ। कि हैंडल ना टाइट किहो। अरे हैंडल का करे टाइट करब? चलो। हाँ, चलो। चुतरवा कल्लाई लग गया पहले नहीं यार। कल्लाई तो का, सलियो तो लेके नहीं आएन हम। चलो। कितना दूर रह गया यार? बस पहुँच तो आगे, आगे बुआ घर रखा बाटे। कितना गाड़ी खड़ा है यार। फूफा अमीर होइगा का? हाँ रे, चार पाँच गाड़ी है। एक काम कर ना, फूफा से गाड़ी माँग लिया जाए। अरे माँगो बाद में, पहले खिचड़िया उतारो यार। खिचड़िया उतारी। गोहरा दे, बुआ है घर कि नहीं? तू ही गोहराओ। बुआ हो। ओ फूफा। बुआ। ओ फूफा। अरे बुआ खाली गोहराओ। अच्छा हाँ यार, ओका तो फूफा से कौन काम बाटे? नहीं, नहीं, सही कहा तो। बुआ, लइके आओ खिचड़िया यार। 1 घंटा से तू पता नाई का समकियावत हौ। कही तो एक छोरी खोद के देखो कि आलू पर गए ढंग से कि नाई पर गए भाई, खाए लायक होइ गए। अरे भाई, मैं आलू का उपरा होई, ये देखत हो, बड़ा बड़ा कुल गिर गिर जात है। तब तू का चाहत हो कि एकदम उ संतरा होइ जाए पर के? अरे ताजा ताजा खोलो, बढ़िया, चलो कौरा में भूजा जाए, भरता लागे। तब लइके अइबो तो नाहीं किहो कुछ खोदे वाला फरुहा रुहा। तू इतना हमार जीव जार दिहो है, मंगतन का इतना मुँहे लगाइ लिहो। देखो पछलहरवे आइके बैठ जात है मुहारे पे, यहाँ देखो चिल्लात है सारे गाय निहाई। हाँ, केउ गोहरावत तो है। देख तो के हुए। हाँ, तो चलो देखा जाए तो। रुक, चलो। जाओ, खाइ ली भाई। खाइ लियो दादा, तो तुम कुइये खात खात जीव जारे हो। भइया। हाँ। पल्लवो बंद है। अरे, तो बंद हुई, खेते बारी गया होइहैं फुफ्फा। तो होइ सकत हो वो फुफ्फा अंदरवे होइँ, रासलीला करत हो, ठंडी चलत है यार। तो फिर शुरू होइए। अरे गोहराओ एक चक्कर और, देखो। तो नहीं गोहरा पाओ थे। ओ बुआ। फुफ्फा। वाह, खेतवा में है यार, हमरे हियाँ गोहरा गोहरा मरा जाई है। नहीं, नहीं, सही है। तो आओ, ना हुए तो चला जाए खेतवे में। आवे दो, आवे दो यार, आवे दो। ए। का? ये सारे कौने गाँव के मंगता हुआ, पहचानत ही? अरे, सबके रतौंधी होता, तो है दिनौंधी हुए लाग। मने देखो, बुलटवा होइ नाहीं? बुलटवा हुए? हाँ। अच्छा, अच्छा, तोहार भतीजवा? हाँ, हाँ, खूब बुराई बतात रहो मने, देखो खिचड़ी लइके आइ गे। अरे, अब तो सीना तोहर चौड़ा होइन गए भाई, भतीजा आइ गवा ना। नहीं, खूब पकड़ पकड़ बोलत हो। हाँ, देखा, हाँ। अब तो कहे लायक होइन गए भाई। और का, कहब तो है ये है। फुफ्फा नमस्ते। अरे, पालागी बुआ। खुश रहो भैया, खुश रहो। नमस्ते बुआ। खुश रहो, खुश रहो। नमस्ते फुफ्फा। खुश रहो, खुश रहो। अरे भैया बिरजू। कहा फुफ्फा? और हाल चाल घर के ठीक है? फुफ्फा हाल चाल तो सब बढ़िया है, आपन बताओ हाल चाल। हाल चाल दोस्तवा सब ठीक है, लेकिन बड़ा देर ना कइ दिहो। आए फुफ्फा 2 घंटा हो गए, देखिन पल्ला फाटक सब बंद रहा, केउ घरहू नाहीं रहा, तो हमरे खड़ा रहे नहीं। नाहीं, नाहीं, सही कहे। तो बैठ जातो भैया, तोका का बा रहा। कैसे बैठ जाबा, केउ चोर जान के पीट के ओसाय दिए तब? अरे सब चीन्ह थे कि फलाने के भतीज हुआ। अरे एक बात बताओ। बताओ। जैसे ई त्योहरिया कलिहे परसों नाहीं भेजवाए पाएउ रहा? फुफ्फा हो, ऐसा है घरे काम जोरान बाटे। अरे यार, काम जोरान है, मेन कमवो तो बताइबे नाहीं किहो फुफ्फा कहिया। घरा सेउरी परि गा है फुफ्फा, भौजी के लड़िका भा है। का भा? लड़िका, लड़िका। ठीक ठाक होइगा, हाँ? अरे बिल्कुल ठीक ठाक होइगा। हाँ। अरे चलो भाई, अब तो तोहार लहिगा जान जाओ। तब लहि तो गबई किहिस। अहे, हाँ? बिरजू। हाँ? बुआ के देखो यार, बुढ़ापा में जवान हुआ जात हैं यार। देखो, देखो अपने भतीजा लोगन के नियत, कहित है ज्यादा फेशियल ना कराओ, आखिर में कनपटी के बार रखबो नाहीं, तोहार यह हरकत रही गई। अरे तब जानते हैं हमार भतीजवा ना जानते कि बुआ हमार पैदाइशी हाँ, स्मार्ट, स्मार्ट। तब और का? भाई। सुंदर है। अरे, सुंदर है, स्मार्ट। चाहे घर मा एक दाना ना रहे, लेकिन फेशियल जरूर चाहिए। तब और का, चाही तो हइये। अब अपना तावक पेनी घर पे काला फटार। तब का करबो? ए भैया, हाँ। अपने बाप से पूछते हो। का? काउ देख के बियाहवा कीन्ह ना? जब फुफ्फा भाई सऊदिया है तो कैसे पूछी? हाँ, तो पूछे लायक हयू नाय हो भैया। ई घरा देख के कि हिंदरा फलाने के चेहरवा नाय, जब हमारी उड़त ही देखा, हर दूसरे दिन फेशियल चाही, इतना औकात राखे हन भैया। अरे भैया, पहले देखाई नाहीं होता हने, हम नाहीं कह देत। अरे नाहीं। अरे, वो तो हई है बुआ। चलो हो भैया, चलो बैठो भैया, पानी पी लियो। कहा तो रहा ना फुफ्फा, हाँ। बुआ के लिए आ रहे हैं। चलो पहले पानी पी लियो। हमरे घरे कोई काम करवैया है नाहीं भैया, हम भेज वेज पाइब नाहीं, चाहे पानी पियो और चाहे ना पियो, चाहे ऐसे लौट जाओ। लेकिन सुनो हो। हाँ, बताओ। यार, तोहरे सथवा हमरो चले के मना कहत रहा। दुई मजूर मिल गए, बहुत अच्छा है। बस है बेटा हो। अरे यार, तू बता कुल बतुआ फुफ्फा से। रे, तोरे कुल ई का खुसुर खुसुर किहा? कहा तो फुफ्फा और स्मार्ट लागत हो आज। हम? हाँ। अरे, तो हम पैदाइशी स्मार्ट हन भैया, इनके नियाइत फेशियल कराए का? ऐसे है पैदाइश। देखो, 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 बुआ का बात। देखो, ऐसा ना अपन मर्द तो कोई मेहरारू क नीक नाहीं लागत। सही कहो, सही कहो, फुफ्फा। अरे, तो चलो बैठबो ससुरो कि मारे परी एक पटिया के। नाहीं, नाहीं, चलो, चलो, चलो। चलो, चलो, खिचड़िया उठा लो, खिचड़िया। बहुत गरू है। पता नहीं कहाँ से ये पहला चला है, दिमाग खाए नहीं है। का बताई थी रिश्तेदार? भैया, बताओ। चाय पानी तो होइगा। हाँ, हाँ। अब बुआ या फुफ्फा के बुलाओ और जौने कमवा खाती भेजिन भैया, ओका कमवा बताओ। ए बुआ, फुफ्फा, हियाँ आओ मर्दे। आवत है। फुफ्फा आवत है। का हो बिरजू? फुफ्फा हो, अब आदेश दिउ, चले घरे। तब जाओ भैया, जब नाई रुके के है तब जाओ, के बांधे है भैया? लेकिन भैया तो बात कह के भेजिन ना। किस बात हो? कहो तो कही। तोहार इच्छा भैया, चाहे कहो चाहे ना कहो, हम काहे कही कि भैया कहो? सही बात तो ई है, जौने काम से हमरे आ रहे हैं। हाँ। आए है गन्ने क दू ठो पर्ची। हाँ। और भैया कहिन ना कि जाओ बुआ कहियाँ और फूफा का ले आयो। अरे तो मर्दे, अबही बरही तो रे के ज्यादा दिन है हो, जो बरही उरही ठाने तो चला अइबे। अरे तो हम ई चाहित है फूफा कि सथवा हमें चलो, गन्ना के पर्चिया है ना, तो छिलवाई के गन्ना हमार। अरे बाप, अच्छा अच्छा, मतलब नाते बाते कौनो इज्जत है नाहीं तोहरे सबके निगाह में। नाहीं फूफा, हम तोहार बहुत इज्जत करित है, बुआ की इज्जत करित बाटे। हाँ। लेकिन हमार सोच ई रहा ना कि इसे रहबो तो 10 दिन बाद बरहियो बाटे, वैसे उहो नुकाई लेबो, फिलहाल तो घरे तो छोड़ जाओ। अब अपन घर का करी भैया, का करी, खंडहर बनाए दी? फूफा छोड़ो, बुआ ही ले चलो यार। ए काका। का भैया? तहार पूरा पर्ची गन्ना छिल दिया गया, अब लाओ पैसा दियो, हमरे चली। तू के हो भैया? अरे काका, ठेकेदार भेजी ना। ठेकेदार भेजी नहीं तो ऐसा मायरा गैरे रुपया नाही दी थे भैया, पता चले लइका भाग जाओ तो तिले हम दोबारा भरतान भरी। जाओ अपने ठेकेदार का भेजो तो बताई। ठीक है काका। देखत हा, देखत हा, चूतिया समझे हैं भैया तोरे सबके निहाई। अरे हमरे चूतिया दिखाई थे फूफा तुमका? हम का करे कहियो, अपने समझो। ठीक। तोहरो फूफा गन्नवा छिला जात है का? अरे भैया, मजूर लगाए हैं हो, का तोरे भाई निहाई कि नात रिश्तेदार के बदौलत हम पर्ची छिलवाइत हैं। ए काका, चलन सरवा आ रहा पैसा मांगे तो तू ओका लौटा दियो। तो काहे इतना अकड़त हो? अरे तो अपने टीनिये में किला ओका भेजे रहन कि पैसवा जाओ ले आओ, हम आए नाहीं पाई। अरे तो तू हमें बताए रहा कि हम ओका भेजबै, नहीं दिया हो काका, हम ऐसे सबका पैसा नहीं दे, हम इसे समझो। अच्छा ठीक है, ला पैसा दियो, अब चलिए। और एक बात बताए दी, लालटेन सना तनी गर्मी आवा कम की हो, समझो। हाँ? कितना, 2000 तो भय रहा? हाँ, 2000 भर। देख लियो। ठीक है काका, चली ता। हाँ, तो का यहाँ तोरे खातिर खाना बनवाए धरे हैं कि नहीं भैया, बैठो, खा ली, तब जाओ। चूतिया कहूँ के। रुक जाओ, तोहरे बुआ बुलाए दीत है, अगर उन्हें जाए क होई तो चली जइहैं। ठीक है भैया, हम ये सब लफड़ा म परित नाहीं। गोरा, गोरा। ए, यहाँ हो। का हुआ, हरदम चिल्लावे करत हो? देखो भाई, ये सब हमें मजबूर कर दीन चिल्लाए, तब हम चिल्लाई थे। हाँ, का कहत है? ये कहत है कि चलो हमार पर्ची छुलवाए दियो, भैया कहिन ही। पर्ची छुलवाए दियो? हाँ, हाँ, मतलब नाते रिश्तेदारी टांग दीन सब खूंटी पे, यहाँ चलो मजूरी करो इनके सबके। अरे बुआ, आप जानता है, सेउरी परि के तो के छिलैया है? हाँ। तो उहे हम कहेन ना, बुआ फुफ्फा चलते छिलवाए देते गन्नवा। हाँ, अरे हाँ, तो एक बात और सुन लियो। हाँ। तोरे बुआ के तो नाहीं सेवरी परा है ना? है कि नहीं, एका बताओ। हाँ, अरे सही है, सही है, सही है। तो मने देखो अभी तोरे सामने मजूर आए, पैसा लेके गए। मजूर कौन दिन रात खातिर होत है हो? उ तो हई है फूफा, लेकिन पैसो तो चाही। अब भैया इनसे पूछ लो, जावा चाहे तो ले जाओ। तो चलबू बुआ? तब चलो भैया, का भा, घर के काम हुवे। बुआ तो चलो तैयार बुआ। हाँ। चलो ए बुआ। भाई, एक मिनट रुक जाओ। अरे ये तो हमसे ज्यादा लबलबान ही जाए खातिर। एक बात बताई दी। हाँ। मने बहुत ज्यादा लबलबान है एकदम जाए खातिर। आ तो का भा, हमार नैहर हुआ चीज, अब काम करे तो का भा, हमर तो पैदा भेल ना है। हाँ, हाँ, तो पैदा हुआ भाई रहा, लेकिन पूरा खर्चा फलाने देखा था, एक बात बताई दी। दिना देखत हउ कौन हुआ है? हाँ, दिना तो देखित है। ठंडी कितना जोर पड़त है। हाँ, हाँ, वो तो है ही है। और एक बात तुम्हें बताई दी थे, जानत ही महीन की बतिया हमार। बिना कौरक हम ना रह पाइथे, तो बिना तोहरे रह पाइबो। अब भैया, अब का बताई, बनावे खावे वाला तो साफ, दिक्कत साफ है। बताई दियो कि फलानी नाई जइहे तो नाई जइहे, बस। एक बतिया हमें से समझ में कहीं पावत है। बेशरम है। अब भैया ना पठौते तब का करी, अब जबरई तो फूफा नाई जाए पाई। बताओ, तुमका तनको शर्म लिहाज है कि नाहीं? कौने चीज को? ई कुल बात यही करबो? हरामी साले नहीं के। अब का बताई दी? तुहसे नीक तो तोहार बाप रहा। अरे के बनाई खवाई, के बनाई खवाई हो ठंडी में यहाँ? एक दिन अकेले बनाए खाए लियो तो का होइ जाई? तब जाओ, जब तोहार मेहरारू आई तब उसे कहो। हाँ, ये कुल हमैं ना बताओ। जाओ, चला जाओ, बताई ही तोहरे सबका इज्जत है। चलो भैया, यार फूफा छठियान है। तो बरहिया में चला आयो। हाँ, कोई ना आई जाए, देखा जाए। अपने भाई जाओ बताई दो, जे उनके सगा हुए ना बा, जेका बुलाई ले। चलो, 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 घर मा चलो। चलो, बताई।